ᑐᓴᖅᓯᒪᕖᑦ ᓄᑖᓂᒃ ᓯᒡᒐᓕᐊᖅᑐᕐᓂᕐᒧᑦ ᒪᓕᒐᕐᓂᒃ ᓄᓇᕗᒻᒥ? ᓱᐴᖅᑐᖃᑦᑕᕐᓂᖅ ᐊᑦᑐᐃᕙᑉᐳᖅ ᖃᓄᐃᙱᑦᓯᐊᕈᓯᕐᓄᑦ ᐃᓪᓗᒋᔭᕐᓄᓪᓗ. ᒫᓐᓇ ᐱᖁᔭᒥᒃ ᓱᕋᐃᓂᐅᕗᖅ ᓱᐴᖅᑐᕐᓂᐊᕐᓗᓂ, ᓯᒡᒐᓕᐊᙳᐊᓂᒃ ᐊᑐᕐᓂᐊᕐᓗᓂᓪᓘᓐᓃᑦ ᓱᕐᕋᓇᖅᑐᓂᒃ ᐊᓯᑦᑎᓪᓘᓐᓃᑦ ᐃᓱᒪᖅᓱᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐳᔫᖅᑎᑦᑕᕆᐊᓕᓄᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ ᐊᒻᒪ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᐊᑐᖅᑐᐊᒐᑦᓴᖅ ᐃᓪᓗᕐᔪᐊᓂ. ᐊᖏᕐᕋᕗᑦ ᓱᐴᖅᑐᕐᕕᐅᑎᙲᓐᓇᓚᐅᕐᓚᕗᑦ ᖃᓄᐃᙱᑦᓯᐊᕐᓂᖅᓴᐅᖁᓪᓗᒋᑦ ᓄᓇᖅᑲᑎᒌᑦ. ᐊᖏᕐᕋᐃᑦ ᓱᐴᖅᑐᕐᕕᐅᑎᑉᐸᙱᓪᓗᒍ ᓴᐳᑎᓪᓗᑎᑦ ᖃᓄᐃᙱᑦᓯᐊᕐᓂᕆᔭᐃᑦ ᐊᕙᑎᓐᓃᑦᑐᓪᓗ. ᐳᐃᒍᖅᑕᐃᓕᒋᑦ ᓇᐃᙱᖅᓱᕐᓗᑎᑦ ᐊᓪᓗᕐᔪᐊᕆᐊᖃᕋᕕᑦ ᐅᖓᓯᑦᑎᒋᓪᓗᒋᑦ ᐃᓪᓗᕐᔪᐊᒥᑦ ᓱᐴᖅᑐᓚᐅᙱᓂᕐᓂ, ᐳᔫᖅᑎᑦᑎᓚᐅᙱᓂᕐᓂ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓱᕐᕋᓇᖅᑐᑐᓚᐅᙱᓂᕐᓂ. ᐊᓪᓗᕆᐊᕐᓗᑎᑦ ᖃᓄᐃᙱᑦᓯᐊᕐᓂᕐᒧᑦ ᐃᓅᓯᖃᕐᓂᕐᒧᑦ. ᖃᐅᔨᒃᑲᓐᓂᕈᒪᓗᓂ ᑎᐹᒧᑦ ᐊᒻᒪ ᓱᐴᖅᑐᕐᓂᕐᒧᑦ ᐱᖁᔭᒥᒃ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᔪᒪᓗᓂᓪᓘᓐᓃᑦ ᓱᐴᖅᑐᓗᐊᕈᓐᓃᕋᓱᑦᑎᓪᓗᑎᑦ ᓄᖅᑲᕐᓂᕐᒧᓪᓘᓐᓃᑦ ᐅᕗᖓᕈᓐᓇᖅᐳᑎᑦ www.nuquits.ca ᐅᖄᓚᓗᑎᓪᓘᓐᓃᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓄᖅᑲᕋᓱᑦᑐᓄᑦ ᐅᖄᓚᕝᕕᒻᒧᑦ ᐅᕗᖓ 1-866-368-7848. ᐱᔨᑦᓯᕋᐅᑏᑦ ᑐᓴᖅᑕᐅᕈᓘᔭᕆᐊᖃᙱᑦᑐᑦ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᔪᑦ ᐊᑭᖃᙱᑦᑐᒃᑯᑦ. ᐃᓅᓯᓕᕆᔩᑦ ᐃᓕᓐᓂᒃ ᐃᑲᔪᕈᓐᓇᖅᑐᑦ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ, ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ, ᐃᓄᐃᓐᓇᖅᑐᓐ ᐊᒻᒪ ᐅᐃᕖᑎᑐᑦ.